Ove mo yakurwa mokongore mutakame, aruhe panḓera pomurari wetu wOrukoze, imba matu ku yetere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami, omundu omukwenda Takeyanda, mitiri ya rihonga ya rire omumbu, Omuramba Kaserandu. Ndino a riri puna onongo yozonongo ndji konḓonona ovinongongo, mitiri okoterere wandje. Ii, matu katara kehongwa ndi ri mokapiona. Indjo nguno, indjo nguno omundu omukwendje Ndjekeyanda, u tu pe ehongwa ndi ri mokapiona. Pe nehongwa ekure omeva nde, rumendu, kokapiona poo okahunguriwana. Okahunguriwana ka ke nyamu, posiya ka ke munika ousewa, ka ke munika okuputa korutu, ka ke munika ounambundu, mena rokutja ke rihonga okuhupa. Ohunguriva ndjo onḓenḓu i honga okanatje nga okuhupa ngunda e ri rukuru. Orukoze tji rwe ya, okapiona ke kondja pu make yenene okutupuka kotjihongo poo momaso. Ii, o ina mai ke tjevere, posiya ko noho make kondjo nomuinyo wako kutja ke tare, mena rokutja ka hongwa okutara, ka hongwa kutja ke ritjevere, ka hongwa okuhupa. Okapiona kamo ke vaza, o varura korutu kutja nga hino okanambundu, pendje na indu tji ke nomutjise, indu tji ke ri uriri. Ka ke na ouzeu kaparukaze, mena rokutja ka tjiwa okuhupa. Okutja ouzeu kau ri mokuhupa, ouzeu u ri mokutjiwa okuhupa. Ovandu ovengi pu ve za okuhangauka omena rokutja kave na kutjiwa okuhupa. Nu hi tji yetisiwa i tjikwaye? Tji yetisiwa kutja vi, ovandu vetu, katu hongo ovandu vetu oviungura. Ovandu, katu hongo ovandu vetu oviungura. Katu hongo ovandu vetu oviungura. Tu ve ungurira, katu ve hongo oviungura. Nu tjinene ovanatje vovandu mba mbe ungura ve karira ozosaure. Ovanatje mba vozosaure ve kaungura oukukutu, mena rokutja imba vovandu mbe ungura ve ungurirwa, kave hongwa oviungura, otji ve he rihonga oviungura. Nu ngo ku tjita omuatje ovineya. Ove tji wa ṱu, omuatje ngo tja hangauka otji rira ozonḓiro hambombari nga ku hambondatu, ozengi tjinene ondundu. A ṱondjara a riri, mena rokutja ove wa tanga omuvatere. A ṱohuuna a riri, ombepera a riri, a vera a riri, a verisa a riri, a tondaka a riri, a tonguza a riri, a tongatwa a riri, a riri nga tja riri. Nu ondjo ndjo ya yetisiwa kutja vi, ove ko na pu we mu honga okuhupa, a ha tjiwa omirari nomiano vyokuhupa. Ovandu avehe momuinyo, ozoperesende 100, ve vanga okuhupa nawa kutja ve rire ewa. Posiya otjiṋa tji tji nata ovandu poo tji tji kakaiya movandu omirari vyokutjiwa kutja ma hupe, nga hupe vi. Okutja kunao, ehongo omundu ndi mo vanga okurihonga okuza kohunguriva ndji: honga omundu woye oviungura kokutja tji wa ṱu a ha hangauka. Omuano wohungiriro wehi rOvatjina mau tja vi, o hongo omundu okumupa ehundju, mu honga okupata ehundju, kokutja ove tji wa viruka tjandje ma tjiwa okupata ehundju. Ohunguriva onḓenḓu i honga oupiona wayo okupara mehi ngunda e ri rukuru, nu ounatje mbo kau hangauka, nandarire kutja ohunguriva ndji ya ṱa u yenene okuhupa. Ove na ami ngatu honge ovandu vetu kutja ve ungure ehupo ngunda e ri rukuru, orondu tjarwe tji twa ṱu, ovandu mba mave kasewa mave hangauka. Omundu, ehongwa ndi mo vanga okurihonga okuza kokapiona poo kohunguriva onḓenḓu omuano mbu i honga oupiona wayo. Amo tja okuhupa kauzeu, okutjiwa okuhupa oku ku ri ouzeu. Ongonḓononeno ndji mba tjiti kourike, ame rihongere kokapiona poo kahunguriwana nohunguriva onḓenḓu omuano mbu i honga oupiona wayo okuhupa, okukondja nokuhupa nawa. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomune kembo to subscribe, u suvere, to like, nokuhaṋasana, to share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.